Azul fell-awen di tseddit tamaynut n usayes-nnun Awal inu. Di temsirt n wass-a, ad nɣer asedwes n yab d yaf. Yab d yaf. Dɣi, ẓer awlaf ad, tɣer taguri. Sifaw. Baba. Tasafut. Arba. Tabrat. Afus. Als tiɣri i twinas ad. Yusi Sifaw tasafut deg ufus. Yusi Sifaw tasafut deg ufus. Yumẓ urba tatbirt. Yumẓ urba tatbirt. Yusi Sifaw tasafut deg ufus. Yumẓ urba tatbirt. Yusi Sifaw tasafut deg ufus. Yumẓ urba tatbirt. Ɣilad, klu asekkil n yaf s uzeggaɣ, tklut asekkil n yab s wadal. Sifaw, arba, tasafut, tabrat. Ktur tarit s yaf neɣ yab. Tabrat, Sifaw, tasafut, afus, tatbirt. Dɣi, seg isekkilen ad, ara taguri. Arba. Tatbirt. Afus. Tasafut. Wasif, tama, Laṭifa, tlla, n. Tlla, Laṭifa, tama, n, wasif. Tlla Laṭifa tama n wasif. Brahim, tabrat, yuzen, babas, i. Yuzen, Brahim, tabrat, i, babas. Yuzen Brahim tabrat i babas. Di ugeṭṭum n teftit, riɣ-kem ad tarat tiwinas ad. Yusi Sifaw tasafut deg ufus. Yusi, yusi, Sifaw, Sifaw, tasafut, tasafut, deg, deg, ufus, ufus. Yusi Sifaw tasafut deg ufus. Yuzen urba tabrat i babas. Yuzen, yuzen, urba, urba, tabrat, tabrat, i, i, babas, babas. Yuzen urba tabrat i babas. Ayyuz-nnem. Tamsirt n wass-a, neɣra dig-s asedwes n isekkilen n yab d yaf. Yab, yaf. Nennurez ad tessusem imannayen n usayes Awal inu. Ar tufat. Tanemmirt.